Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarik de 14, 2 month, 2026 mo. De, da·alba anga na·simangna second-na angni formula-oniko on·atgen, jemangan na·simang kal·na sika, kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni isapko on·atna skang mijalni result-ko bang·gijani palatna, mijalo de first-o baita kal·achim. Mijalo de first-o 48 kal·amo. 48 kal·a. Second-o de 97 kal·amo. Anga na·simangna mijalo de second-oba success ong·e man·jajok. Anga na·simangna second-osa 4 house, 8 ending on·achim, ian na·simangna iakon kal·amo. Jemangan second-oniko first-o kal·sujok, na·simangna mijalo de second-o de namen success ong·jajok. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donpachina sakantikon molmolamo. De, da·alni skanggipa anga house 2-nin on·chenggen, da·alni second-ni house de. Da·alni second-ni house 2 de anga na·simangna baitako ra·barana. Jemangan na·simang second-ko kal·na sika, kal·na gita man·gen mo. Da·alni second-ni house de 1-ko man·a ne. 1-ko man·a. 6-ko man·a. Ending-o de 4-ko man·a. 3-ko man·amo. Jemangan na·simang house ending ra·na sikachim, ra·na gita man·aigen. Da·alni ending-o de 4 mo. 4 aro 3. Jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·na gita man·gen. Da·alni house de na·simangna 1 ming 6, ending de 4 ming 3 mo. Da·ode na·simangni house ending-oniko tari kal·ode mingchigni guti ong·katgen. Skangba na·simang 16, 61 dake kal·bo. 16, 61, 43, 34, 64, 46, 13, 31, 14, 41, 63, 36. Iano na·simangna mingchigni guti ong·katgen. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·aibojokmo. De, da·alni bako na·simangna anga angni isapni gita pair number-oni a·bachenge on·atnamo. Da·alni pair number-ko na·simangna second-ni pair number-ko ra·benga. Jemangan pair number kal·na sika, na·simang kal·na gita man·gen. Da·alni pair number de mingbong anga select ka·e ra·benga. Da·alni pair number-o de na·simangna double 4, double 1, double 3, double 8, double 8, double 2 mo. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, ripengrang, ioniko de na·simangna angni isapni gita second-o de na·sima ia double 3-ko ra·e ni. Aro ia double 4-ko ra·e nimo. Jemangan ra·na sika ra·ebo. De, da·alni isapo anga na·simangna direct number-koba on·atnamo. Da·alni direct number-o de jemangan direct number-ko kal·na sika, anga 4 house 2-niko select ka·e ra·bengamo. 41, 46, 46, 48, 40, 42. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, ioniko de jemangan ra·na sika, na·sima ia 41-ko ra·e ni. Ia 46-ko ra·e nimo, jemangan ra·na sika, ra·e nibo. De, da·ode anga na·simana da·alni bako bon·kami hit number-koba on·atnamo. Da·alni hit number de jemangan hit number-ko ra·na sika, na·simang 39, 35, 31, 30, 36. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, ioniko de jemangan na·sima ra·na sika, ioniko de ia 31-ko on·atenga. Ia 35-ko on·atengamo. Jemangan ra·na sika, ra·ebojok. Anga na·simana pangnan hit number-oba mingbonganiko minggni de select ka·e on·a. Jemangan ra·na sika, ra·ebo. De, da·alni video de rangsa nisupa sakantikon mitela.